အသလန်တၢ်လၢ မြဝတီ ဝ့ၢ်ဒီး သင်္ဃန်းညီနောင် သုတ်ခၣ်ဖျိုင်သုတ်ခရၣ် ခမရ 355 သုတ်လၢယွၤ သုတ်ခီၣ်စဲၣ်ကမၤန့ၢ်ထွဲဝေအဂၤ ဃိဒီးမး ထၢဆၢဒုးတၢ် သုတ်ခီၣ်စဲၣ်သုတ်ဒဲး KNLA စိကီၣ်သုတ်သံ နံၤကဲးစဒုးစယၢ်ကဲးဆၢတၢ် သုတ်ခီၣ်စဲၣ်အပူၤ အဂၤ 20 သံနီၣ်အတၢ် လါအ့ဖြ့ၣ် 2 သၢနီၣ် KNU ဘိးဘၣ်သယၣ်ထါနီၣ်လီၤ. စးထီၣ်လၢလါမၢ်ၡှါ 15 သၢ ထီၣ်ဆူလၢ 25 သၢအဖၢ စဒုးစယၢ်ဂဲၤကဲးစီၣ်လၢတၢ် KNLA စိကီၣ်သုတ်ဖၢ ဘၣ်ဖ့လၢအံၤအသးကဂၤနီၣ်အဂၤ ပသယၣ်ဘၣ်ဒ်နီၣ်လီၤ. လါမၢ်ၡှါ 9 သၢအိၣ် အၣ်လၢ သင်္ဃန်းညီနောင် သုတ်ခၣ်ဖျိုင်သုတ်ခရၣ် ခမရ 355 ဒဲး ဒုးယဲလၢယွၤ KNLA စိကီၣ်သုတ်သံ မၤန့ၢ်ဝေနီၣ်လီၤ. အနီၢ်ဂၤလၢခဲ သုတ်ခၣ်ဖျိုင် ခမရ 355 ကမၤန့ၢ်ထွဲဝေအဂၤ သုတ်ခီၣ်စဲၣ်နီၣ် သုတ်ခရၣ် 97, 102, 118, 538, 356 မွဲသုတ်ခရၣ်လၢဖး စိကီၣ်တၢ်အသးဂၤ လၢခဲကဘျၢ ထၢဆၢဒုးနီၣ်လီၤ. မွဲစဒုးစယၢ်ယွၤအတၢ် KNU သံးန့ၢ်ထွဲဘၣ် ကျီသူၣ်ကျီသးအါအါဂီၢ်ဂီၢ်နီၣ်အတၢ် KNU ဘိးဘၣ်သယၣ်ထါဝေလၢ စဂၤနီၣ်အဂၤ ပသယၣ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲ KNU သုးမုၢ်ခိၣ်စိ 6 လၢဝဲဖၢ ကိးနံၤဒဲး စဒုးစယၢ်ကဲးဆၢတၢ် သုတ်ခီၣ်စဲၣ်ကဘၢယူၤဒဲး စုဝဲဃုအတၢ် လၢဝဲဖုသံး ဘၣ်ထွဲသံးဆၢအီၤနီၣ်အဂၤ KNU ကွဲးထါဝေနီၣ်လီၤ. အသလန်တၢ်လၢ လၢဝဲဖၢ မၤစၢၤအံၤ ပတတိၤတနၢ်ဖုသံး လီၤဝဲနီၣ်ဘိ ဘိယီနီၣ် လၢ သင်္ဃန်းညီနောင် ကကဲယွၤ ပတတိၤတနၢ်ဖုသံး ဂဲၤအလၢ 1500 ဂၤ အခီသၣ်အိၣ်ဒဲး ပဝံဃုာ်နီၣ်ဘိ အဝဲယဲၢ်ထီၣ်ယိာ်အတၢ် ပသယၣ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ.